Kitabu cha Maira 46. Mulungu a upande wehu. Mulungu ni chimbiriro yehu na nguvu yehu. Iye ni mwavizi mubomu wakathi wa thabu. Kwa vizho k'afundagoha kit'u chochosi, hatha nts'i ikithukuka, na mirima kuthethema, kulaa kahikahi ya bahari, hatha madzige gakanguruma na kukala makali, na mirima kuthethema kwa machafuko ga kwakwe. Kuna muho ambao vidzuhozhe vinafurahisha mudzi wa Mulungu, makalo maeri ga iye ariye dzulu ya zhosi. Mulungu a kahi za mudzi uwo, nawo k'audima kuthukuswa. Mulungu andausaidhia kuchaho. Mataifa gana fujo, thawali zinathukuka, anaruruma, nayo nts'i inamumunyika. Bwana wa majeshi a hamwenga naswi. Mulungu wa Jakobu nde chimbiriro yehu. Ndzoni muone mahendo ga Bwana, muone zho arizhononga-nonga nts'i. Anakomesha viha kila hat'u ha dhunia, anabanda-banda maha na mafumo na kuocha ngao. Anaamba, "Richani kuheha, na mumanye kukala mimi ni Mulungu. Mimi ninalikwa kahi za mataifa gosi, mimi ninalikwa kahi za urumwengu wosi." Bwana wa majeshi a hamwenga naswi. Mulungu wa Jakobu nde chimbiriro yehu.